Allaye añáráre mana gorédde, "Wala taqrabuz zina." Zenar kinaré za no óiyo, burai, hórafi film no saiyó. Ikhwan, onora Juraijor kissá fúinno né? Juraij to bicí boro abid. Híbaye nuáz forer, nofoliya nuáz. Maye dorza diyo dai foóñsegoi, dorza baijjé, "Ya Juraij, ó Juraij." Juraije mone mone hoódde, "Ó Allah, añár maye yó matár. Añí ki nuázor mazé aái zaiyum goi, náki añár maye matár de ikká zaiyum?" Maye hoódde aramot, "Ó Juraij." Juraije hoódde dile dile, "Ó Allah, nuázor mazé tákiyum náki añár maáre éçe zaiyum?" Juraijore arek mota mataiyé. Juraije hoódde, "Ó Allah, nuáz báingum náki maáre éçe zaiyum?" Tók, maye ar mota matané sai, tin mota mataiyé, sair mota mataile nuáz báingum. Lekin maye sair mota no mata. Ki hoiyé? "Allaye tor moot etodin no gorók, zetodin burai maiyafuaindor seéra tore no dehá." Tóile ó bái ainol, farar mazé Juraijore hon diyai no fare. Kiyólla? Hóde mutawwa, hada yudayyikna kathir. Mutawwa endilla mutawwa, gas mutawwa in. Añárar farar mazé bicí nuksani óiye, endilla mutawwa ibáre añárattú, farattú bair gorí diya forer. Tóile ki goijjé? Uggwá hóraf maiyafuare tiañ fucá diyaré Juraijor uore musallat gorí di. Tóile maiyafua ibá Juraijor hañsé aicé dorza baijjaiyé, hoódde, "Añí ek sát táki dom." Juraije dorza bon gorí di. Allah. Góli zeitté niki no fare. Maiyafuaindor rak, ajib rak. Sóol sóroinna manúic uggwálle hórafi goitté goitté, ine feçor modde fua fán. Tóile ére táki ói maiyafua ibá, fua ibá ói erar, fua ibá zodi niki feçot ói farar modde aiccé, maincóre hoódde hondilla, añí Juraijolloi ham gorí felaiyí, fua edde óiye, maincé hoódde age añárattú takid gorá foribó. Saádde fua ibá biyaiyé, biyaiyér ar fusár loi diba har fua, hoódde Juraijor fua. Tóile ó bái ainol, gom maincór aib faile hodún manúic eén kúci óde, wa haza idmanun akhar. Gom maincór aib tuwon bana, tarár ham óiye. Tóile ó bái ainol, aiyóre, Juraije ekkán norom mikká gór baindíl, éçe nuáz foribálla, górgan báñgi felaiyóre, hoto zone hamsín rukba der, hoto zone sittín buks der, hísab nai fán, har gúca hontú hontú aiyér hísab nai fán. Hoódde Juraij, inte mutawwa kaddab, tajmiya taiwani. Ki mutawwa óiye dé, añára de hórafi goillé dhora dhora gorí de, com no óibolla. Tui edde fua biyai felaiyós. Macállah, tui na mutawwa beça. Tor héndilla mutawwa de añára no fair. Héen hoó besara nati uore bajja di ne bajja na. Bajja ai hóram gorí felaiyé, hoódde bisarare no, baccáre. Héen hoói hóra mariyaré loizar goi. Loizar diyala ekkán zagattú loizar, doriyar hañsat, héçe hodún maiyafuainol hoos foos sára gusól gorér. Hítara hóraf maiyafuain óol. Juraije maiyafuain ín deikkér ar añcer. Añcer ar dóri loizar goi de ítara hoódde, "Ó Allah, añárar mutawwa ibá gom gorí hóraf ói giyé." Goijjé de ham íne no kular, yá utarar añci dahár, kiyólla añcilé ítara yó añcibó. Añára hoódde manúic asé, la yadhakuna illa lil kamera fakat. Farar mazé añçe de endilla, suk nela diya. Ya akhi, wajha abusan qamtarira. Kemera muntu dile, ahbabi, ana ahubbakum, ya Allah. Ishal khuluqar rafi' quddam al kamera. Wa amma farar mazé abusan qamtarira. Tóile ó bái ainol, hoódde añárar mutawwa ibá dhañço hóraf. Hóraf ói giyé en hoiyaré baccar hañsé loizai. Baccare hoódde Juraije. Ó bacca sáf, añáre maiyafua zibá íne ki tuhumot diba, añí sai no fariyum? Hoódde sai fariba. Tóile maiyafua ibá ainné. Tui niki ó añí, añáre fore felaiyó niki? Tóile añáttu fua óiye hoódde ibá hoçé? Hoódde ibá, ibá tuáñr fua ya. Tóile Juraije hoódde baccaré, añáre dui rakát nuáz foribálla tuñí ejazot no diba? Wa kanatis salawatu indahum, hé zomanar nuáz bila uzu, uzu no tákkil. Uzu yián ummoti Muhammadolla háliga. Hétolla nobiye hoódde hádisor mazé, añár ummotoré añí kiyamotor moidanor mazé siniyum ki loiyaré? Gurran muhajjalin. Uzu banaiyé de, kual comkibó, át comkibó, uzu zaga óilin comkibó. Agor ummotor maincé uzu no bana, hín no comker. Tóile añára uzu wala manúic óol, deikkó na añárar hondilla ador gorálla. Tóile dui rakát nuáz fori baade hoódde, ek gududor fuawáre loiyaré, ya babus, billuga al-ibriya, yáni ya gulam, ó futuinno, man abuk, tor baf hon no? E gura fua, dudor fua, íbaye hoó de ra'i al-ganam, sóol sorainna ar baf. Ó Allah, Allar banda ólore, Allar woli ólore, Allar woli ólore, Allaye boro boro musibot ólottú basai loi féla. Wallah, manúic beggún dóro giyói, e gura fua íbaye gobá dedde óile, tóile hámaha fak Juraij. Tóile farailla ye hoó de, ya Juraij, tuñí fak diyan añára biccác gorílam. Ó maiyafuain, dikkáro kiyólla aiccó? Hoó de añár mar dua kobul óiye de, aññí ót faiyí de. Allah. Añár ma Allaye dorza kúli no dirór. Allaye moot no gorók, zetodin bura maiyafuaindor muk seéra tore no dahá. Zodi ek zomanar modde gozob tákkil de óile, ek zomanar modde boddua tákkil de óile, aijja ké ektiyar ói giyói, aijja ké nize baze sair. Ikhwani, ek góror modde, ó de Bani Israilor zomanar kissá.